अरे बदलू भइया, ई तू गेरुआ वस्त्र धारण कइ लिहो हो, काहे क हो? अबहीं तोहार लरिकई है, अबहीं ठीक से तू जवानो नाई भए बाट्यो तू। अबहीं नाई से तू जोगी होइ गए बाट्यो। हाँ भइया, अबहीं तू उदंतय बाट्यो तू। अबहीं त दुधवा वाला दंतवो नाई डड़ियान होई भइया। चारो दंतवो नाई उ निकरा होई, अउर यही उमिर से तू जोठा बहाए दिहो भइया। ई तउ बात नाई नीक लाग। ई तउ हजमै नाई भय हमरे तनिको। तुहैं दियक के हमार आतिमा रुआवत बाय। तुहैं दियक के तउ हमार आतिमा रुआवत है, एकदम खूने के आंसू रुआवत है भइया। कहो बदलू, का बात है भइया, तू जोगी के रूप रंग बदल लिहो है, आखिर का बात है? का करी हम? हैं, बताओ का करी हम? जोगी के रूप ना बदल लेई? 36-37 साल के उमिर होइ गए हमार। रणापा खेवत खेवत, साल के 8 महीना पूरा दिन खेवत खेवत अगोरित है कि जाड़ आई हमरो बियाह होई, जाड़ आई हमरो बियाह होई। अउर अइसे जाड़ आवत है, एक एक दिन कइ के नाघ जात है। अउर हमरे दादा हैं, कुछ सोचते नाई है, त बताओ का करी? जइसे भोग विलास में कुछ जब नाई हासिल कइ पाइत है, तउ जाइत है इहे जोगी भेष कइ के कम से कम परमात्मा का तो हासिल कइ लेबे। तू तो गजबे मतिमंद मनई निकर्यो यार। हो बदलू, जइसे हमार कहे क मतलब बाय कि जेकर बियाह नाई हुअत, ते बरतियो नाई करत? जइसे अब तुहें हम वोका कुल खोल के बताए नाई पाइब हम, लेकिन तनिको भर बुद्धि विवेक क इस्तेमाल करबो, तो आजकल सोशल मीडिया के जुग जमाना चलत है, वही पे आपन कटिया वटिया धइ द्यो, कहूँ जाल बहाओ, कहूँ ना कहूँ तो, क्यौ न क्यौ तो बझबै करी। अब वही में तुहें गर्जी आपन घुसकाए लेवे के चाही तुहें। हाँ बदलू भइया, जइसे देखो, चिरौजी बाबू एकदम सही कहत बाटे। जइसे आजकल के जमाना के युग जौन है, बहुत हाईटेक आइगा है। अच्छे अच्छे घर के भइया, अच्छे अच्छे घर के मेहररुए आय आय ना, सोशल मीडिया पे कमर हिलावत हीं, नाच देखावत हीं, वह वायरल होए कत्ती कुछो करे के तैयार हीं। और वनके जो तारीफ करे के तू शुरू कइ दियो संझा, दोपहरिया और राती के, तो तीनों टाइम जो वनके तारीफ करे कत्ती कइ लियो, तो गारंटी हमसे लइ लियो लिख के, 8 दिन के अंदर में तोहार बियाह पक्का होइ जाई। हाँ भइया बदलू, जइसे बात के गंभीरता के तू समझाओ। अरे तू एक ठो मतलब समझ लियो, जकरे जकरे खेत बारी है तो का मतलब सभे ट्रैक्टरवे थोड़ी न रखे है, केहू न केहू से तो जोतवउते है, आपन सभे खेती करत है। यही मेर के जइसे फेसबुक का जमाना चलत है अउर हेर हेर तू मेहररुअन के खाली फ्रेंड बनाओ, वकरे बाद वनसे हल्लो हाय शुरू करो। जइसे खोले तइसे इनबॉक्स में घुसर जाओ तुरंतै। जइसे तोहार फ्रेंड रिक्वेस्ट खोलें तइसे वनके इनबॉक्स में फटाक से घुसर जाओ। वही में हेलो हाय, कैसी हो, कैसी हो, खाना खाया कि नहीं खाया। अब सुबेरे संझा तक जतना वे करत हीं वही दिनचर्या वनका कुल पूछ डारो। नाहीं काका, ई कुल बेकार है, फिजूल के बतकही हुआ ई कुल। 4 साल से कोशिश करित है, कहूँ कौनो घास ही नाहीं डारिन हम्मे। 25,000 रुपया तो खाली हम सबके रिचार्ज कराए चुकेन। जानेउ काका, रिचार्ज करावे के बाद में निम्बरवे ब्लॉक कराए देत हीं। उ कुल पूछो ना हमार हाल काका, बड़ी दुर्गति है काका। अब हम्मे जोगी बने के अलावा हम्मे कउनो राह देखात नाई बा काका। ना, ना, ई बात तो बदलू, तू एकदम गलत कहत हो। कौनो काम में सफलता पावे कत्ती बहुत परिश्रम करे के पड़त है भइया, अथाह परिश्रम करे के पड़त है। जइसे हमार कहे के मतलब बाय, 5,000 मेहरारून का जब जोड़्यो तू फेसबुक पे, तो जोड़्यो घटायो, तो यक्को मेहरारू तुहें घास न डरिहें? ना, ना, यका हम मनबे नाई करब। तू ठीक से कोशिश नाई किहो है, समझो कि नाई समझो? अब देखो, तू तारीफ होरी ढंग से कइ नाई पायो है। असल में तू रड़ुआ मनई, अबहीं कब्बो हिसाब किताब सेट तो है नाई भय तोहार, यही से तुहें अनुभव नाई है। यका कुल जानकारी तू हमसे लियो, ओकरे बाद दोबारा तू प्रयास करो कि गेरुआ वस्त्र उतार के खूंटी पे टांग दियो और यक दाई दोबारा से लाग जाओ। अबकी जो तू न सफल होए पायो, तो गेरुआ वस्त्र तू धारण कइ लियो भइया, हम तुहें रोकियो नाई पाइब और न रोकबे करब। नाहीं काका, आजकल जइसे हमार कहे क मतलब बाय, आजकल के मेहररुअन के फेसबुक जवन है ना, और 99% उनके मनसेधुए चलावत हैं। और जो कहूँ ये फंदा में आए गए, कौनो रिसगर मनई स भेंटाए गए, तो इन्हें मारी उ बहुत। पुलिस दरोगा के मामला आइ जाई और कोर्ट कचहरी इन्हें अलग से देखे के परी। तो जवन कुछ थोर बहुत गुंजाइश बची बा इनके बियाह गवन होए वाली, ओहो अनर्था होइ जाई। काका, ई हमरे हिसाब से तो सही राह है नाई। इहे तो हमहू डेराइत है। जइसे हमरे दादा पंडित है, पंडिताई करत है इलाका भरे में, और यमहे कुल में हमार नाव आइ गए, जो हम सन्नाम होइ गएन तो का होई? एका कुल राह हम्मे ना बताओ काका। अउर कौनो में जुगाड़ होए तो बताए द्यो हम्मे, सिखाए द्यो हम्मे कुछ। नाई तो भगवान कसम खाए के कहित है, लौटब नाई हम घरा, जाइत है अयोध्या मा, सरंगी खरीद लेब, वहीं सीताराम के नाव भजब अब। अब कष्ट तो हमहू क बहुत ढेर बा बदलू, लेकिन यह कुल मामला में अगर क्यौ कुछ कइ सकत है तो तोहरे बप्पा कइ सकत हैं। सारे फसाद के जड़ तो हमरे बप्पै बाटे। जब वही ठीक होते तो मने हम ई जोगी रूप धइ के अयोध्या पहुंच जाई? जइसे देखो यह सहे बदलू, अब तू बहुत झेल लइ गयो। अब यह काम करो, तू हमरे कहे आखिरी बार जाओ, ई गेरुआ वस्त्र उठाए के खूंटी पे टांग दियो, अउर अगले 24 घंटा में जौन तोहार बप्पा कहें, उ तुरंते कइ डारो। थोरे उनका सेवा बर्दाश्त कइ लिहो, तनिका डांटो फटकार दिहें तो तनिका उहो सुन लिहो। हमरे लोग 24 घंटा बाद आइब, तब मिलब तोहरे दादा से। ठीक है? अबहीं कहूँ जाओ ना भइया बदलू। होइ सकत है, मने यक्के मेहरारू तो तुहें चाही। यतना तो होइ जाई जुगाड़, मने अब जीव छोट नाई कइ जात है। जाओ भइया, जाओ जाओ, घरे पहुंचो, जाओ जाओ जाओ। अब ठीक बा काका, एक दाई तू कहत ह तो हम माने लेइत ह, लेकिन इहै आखिरी हुए, जाने रहेउ। जाइत बाय, तनी जल्दी राखे रहेउ काका। पंडित जी, का हाल है? ठीक है पेलई भैया, बस परमात्मा के जय जयकार है। चलित है, एक ठो तनी कथा सुनावे के है। कथा भागवत तो मने हुअबे करे, तोहार काम हुए सुनावे के। लेकिन एक बात तुहसे पूछबे रहन पंडित जी। हाँ, हाँ भैया, बिल्कुल पूछो। एक बात बताओ पंडित जी, पूरे इलाका के बियाह शादी तू ही करावत हो, और जे भेटाए जाए ई कुल परेशानी लइके, तेकर बियाह शादी तू कराए देत हो। कौनो न कौनो जतन लगाए के तू गुआठ डारत हो तू। औ अपने बदलू के ऊपर तू ध्यान काहे नाई दियत हो? हम्मे यही चीज के जवाब चाही पंडित जी। जैसे 35-36 साल के पार होइ गए है उमिरिया, तो यनहू के ऊपर कुछ नजरे इनायत रखो पंडित जी। फरमाए जो यनहू कहे कि मने अपने ये मुर्चा ले ली है, तबे तोहरे होश आई पंडित जी। अरे नाही, नाही चिरौजी भैया, यस कौनो बात नाही है। असल में बदलू हमरे मंगली पैदा होई गए रहे, तो यनके जो कौनो लड़किनी से भिड़ते नाही है तो का करी? हमहू बहुत परेशान हई यह बतिया के लइके। ई तो बहुत ताजुब वाली बात हुए। तोहार मने आपन निजी लड़कवा मंगली पैदा होई गए रहा। ई तो बड़ा भारी लोप होई के पंडित जी। जैसे पूरे इलाका के मनई शुभ साइत तुहसे बिचरवावत हैं। गौंवा के मनइवे तो बिया बजलू डारे जात हैं, तबो तुहसे पत्रा निकारवाए के पूछत हैं। और तू अपना ही सैतिया में पोथी पत्रा नाई देख पायो। मने मतलब ई तो बात हमरे समझ में नाई आए पंडित जी। काव कह दियाई? नाई, नाई काका, तू पूरे मामला के समझत नाई हो और माजरा कुल हमरे समझ में आइगा है पूरा। जैसे साल में जतना शुभ साइत हुअत है, कुल में तो पंडित जी दूसरे घरे लाग रहत हैं। अब यन्हे खरती बचा काव? और जौन बचा, ओकर परिणाम यह खड़ा बा 35-36 साल के लरिका। अब यनही के भर बियाह नाई होते बाय, और बाकी सबके होई जात है। बतिया तो तोहार खैर सही बात बा चिरौजी बाबू। अब लेकिन जवन भय तवन तो अब होइ चुका है। और अब जवन समाने बाय तवन देखे क है, जिंदगी पार करे क है। और काव कहि दियाई? मने यहू से फादिल कुछ तू और देखबे रहेउ? मने 35-36 साल के उमर होई गए, तोहरे साथे घूम घूम के शंख बजाइत है और तोहरे बिलगाते नाहीं है। जिंदगी पार करी है। बदलू भैया, तोहार दर्द हम खूब नीक के समझित बाय। अब जवन परमात्मा लिख दिहे हैं, होई उहै। तोहरे छटपटाने अभी भय कुछ होई न जाई। अब संतोख करो भैया बदलू। अरे, ई कौनी मेर के बात करत हौ काका? संतोखौ करे के कौनो सीमा हुअत है। जैसे पंडित जी पूरे सलिया भरे में, इलकवा भरे में पूरा 100 बियाह तो करौते होइहैं, और कुलि मा बदलू जात हैं साथे। तब वका कुल देख के संतोख कहाँ होई पावत है काका? जब बदलू मंगली होई गए बाटे, तब तो भाई कुछ संतोख करही के परी। हम ई मंगली जंगली पकड़ के नाई बैठा रहबे जिंदगिया भर, यका बताई दीत है। जो यसों के लगन में हमार हिसाब किताब ना सोझान, तो हम अपने सोझवाई लियब। केहू के इज्जत धय उठाइ के नाई रखबे, यका बताई दीत है। हाँ, तनी सांति रहौ ससुर, बौराव ना, तुहें 100 बार से ढेर समझाई भयन। कम से कम भइया, सबेरे सूत उठिके नहाय धोइके, इलोम बिलोम, कपाल भाती कुल कइ लिया करो और शीर्षासन किया करो, जइसे खपड़ाई ठंड रही। दिमागे में हरदम मेहररुए ना नाची, लेकिन तू बउरान हौ। नीक बात तोरे समझे में नाहीं आउत, बिना मतलब के बात करा करत हौ। अपने काहे नाहीं करे रहो इलोम बिलोम, शीर्षा, कपाल भाती? अपना कइ लिहे होते तो आजकल ई नौबतिये का करे का आवत? बिना मतलब के बात बतुआए चलत हौ। जइसे देखो बदलू भइया, रिसिहा ना परौ। रिसिहा भरे कत्ती ई कुल बात नाहीं कहित बाय। हम्मे बड़ा फिकिर रहत है तोहार, बहुत फादिल चिंता रहत है कि तोहरो बियाह गवन होइ जाए, दुइ चार ठो लरिके परिके हुवँइ, तुहूँ खुसहाल रहौ। यही के नाते तोहरे बप्पा से ई कुल कहे चला हन। और यका खरती बयम्मर ना करो भइया बदलू। जइसे चिरौजी लाल देखो, आगी में घिउ डारिके सोहलाए के कोसिस ना करो भाई, नाहीं तो हमार दिमाग बहुत जादे खराब होइ जाई। हम्मे जाए दो तका तो। नाहीं, नाहीं, जइसे देखो पंडित जी, ई बात का अन्यथा लियबइ न करो। हमरे लोग तोहरे लरिकवा के भलाई के बात करित है। 36-37 साल के तो होइ गए बाटे, 2-3 साल कम से कम और नघाए लइ गयो, तो बुजुर्गे में गिनती हुई। तब नाहीं होइ पाई कउनो मेर मा। यही से कहित हई, जतना जल्दी होइ पावे, वतना जल्दी ये पे ध्यान दियो। ऊ कहाँ सूझत है, नीक काम इन्हें थोड़ी न समझ में आवत है। इनके संगरी जहाँ जहाँ बियाहे में जाइत है, इन्हें इशारा करित है, "ई लड़किनी हमरे लायक ही, एकरे महतारी बाप के पता कइके बात चलाओ।" वह पे ये ध्यान देवे क नाहीं तैयार होते। हम्मे कपाल भाती और शीर्षासन करावे चले हैं यह उमरी मा। देखो बदलू भइया, तू परेशान ना हो, हालव ना। हाँ, पंडित जी ए पे ध्यान दीहैं, विशेष कइके ध्यान दीहैं भइया। और हमरेओ सब एकर प्रयास करब। कउनो न कउनो हिसाब किताब लगाइके तोहरो हिसाब सेट कराइ दिया जाई। अब ई गर्मी कउनो मेर के बिताइ लेव, अगला जाड़ा नाहीं पार जाई। अगला जाड़ा तो नाहीं बीते देब, चाहे जउन मन जउन कहि दियो कोई। चिंता तू बदलू भइया करबइ न करो अब।